Kiambote luzimpangi, vava ndinga Kikongo tulongokanga, ye mpe tuvananga ngolo kidi vo bantu benda vovingi ndinga Kikongo. Kadi ndinga yoyo yantikidi vila mu mavata, mu zimbanza. Ye unu kiaki, nkumbu imosi kaka tuna mona, ingina kulubangudila nkumbu yoyo, ye mpe vana mpinda ya nkumbu yoyo. Lwasala nate ku nsuka, nanga muntu muntu si kabaka mwa nzayilu. Ye mu sadisa chaîne yayi, bika lunda sengi abonner, lwakabula zi vidéo zami, i sa vo partager, commenter, ye vo lwena ye diambu, bika lwasonika mu mbanzulu. Ye nkumbu yoyo i tatu. Tatu, c'est trois. Ye vo tuvengi ba flèche vava, tutengi tatu. Ye vo tuvengi mu sens contraire, yeka tuta. Nki isongele? Tatu yena lusansu lwa beto Bakongo, i sa vo makuku matatu. Diadi yena kuku. Mu ntama, bakulu beto mu makuku bakele tulanga nzungu, i sa vo bo beti lamba, batudidi makuku matatu, ye batudidi nzungu va zulu, yeti bila. Pour faire simple, yayi yena zola, kuku diadi ngangu, ye diadi lendo. I sa vo, mu kinzungila kieno, mu kimvuka, vo zola kwena, vo ngangu zena, vo lendo mpe zena, si lwamona vo kimvuka kiokio kina kwenda ku ntwala nzila. Kadi vo tudidi nzungu yayi vava, ye weti lamba madia, équilibre yena, madia maku mana bila, ye mpe si wadia. Kansi nki bilutanga ntangu zankaka nkangu yantikidi vutuka ku manima? I sa vo, vo tutengi mu sens contraire, isongele vo tuta. Tuta kwa luzebi mpa. I mu fwasa. Vo bongele ntoba, tudidi yo mu kisu, ye yantikidi tuta. I sa vo kufwasa weti fwasa ntoba yoyo. I dina dilutanga. I sa vo kuku diadi dikatukidi. I sa vo zola ka kwena diaka ko, zola kubwidi, ye una mona vo nzungu, équilibre ka ina kala diaka ko. Ye ntangu zankaka, bantu bayantikidi vutuka ku manima. Kadi zola kuyonzikanga, ngangu ziyalanga, ye lendo kitunganga. Bwa vo zola ka kwena ko, bantu ka bana kwenda diaka ku ntwala nzila ko. Nki nzolele vova, luzimpangi zame? I vo lusansu lweto, evo ndinga eto, yena ye nzayilu zazingi. Nkumbu imosi kwandi, kansi ivaikisi biabi. I sa vo beto Bakongo, tufweti yantika vovanga ndinga eto. Kota mu nkumbu zozo ye tala, nkumbu yayi nki bivovele. Ye luna mona vo ndinga eto yena ye lusansu lwa lwingi, lwa mbote, lulendi nata muntu ku ntwala nzila. Kadi bamindele babingi na bingi basonika minkanda mu longoka ndinga eto ye lusansu lweto. Ye beto unu kiaki, twayantika vova ndinga eto ye tanga kinkulu kieto. Kadi lusansu ka lusongele vo nge wena mu misioni, nge wena nkatu, lusansu lwa bantu ba mvimba lwena. Kadi unu kiaki vo mveni kifwani, kwaku ku Mputu, mwana lendi bokila se diandi mu nkumbu, ka kena andi nsamu ko. Lusansu lwau lwena. Kansi beto Bakongo, vo mwana bokele mbuta mu nkumbu andi, buna mwana wo ka kena luzitu ko. I sa vo lo lusansu lweto mpa luna. Ye mu manisa, kingana kimosi nzolele kulukabula, mu sa comprendre, mu bakula nsamu miomio mimvovele. Kingana kiokio kivovele ebu vo: kala dimosi ka disimbanga tiya ko. I sa vo unu kiaki zolele lamba madia maku, bongele kala dimosi, una yantika dio namika, kana mvu makumi, kala diodio dina nama fioti, tiya tuna fwa. Kadi dimosi kaka diena. Kansi vo bongele makala mamingi, tudidi mo va kimosi. Bo una namika kala dimosi, kala dio diveni tiya kwa kala diankaka, diankaka diveni tiya kwa kala diankaka, ye mamonsono bu mana baka tiya, mana simba tiya kintwadi, ye si walamba madia maku, si wadia. I sa vo beto Bakongo, mu bimvuka bieno, mu makanda meno, lwasa cultiver mpeve yayi ya zola, ngangu, lendo, si lwamona vo mamonso ma luna vanga, kana mu zi projet zeno, minsamu miomio mina kwenda ku ntwala nzila. Vo beno mpe luzeyi bingana biankaka, bika lwasonika bio mu mbanzulu, lwakabula bio. Ye munsadisa, pour soutenir ma chaîne, partagez mes vidéos, commentez et likez surtout, c'est très important. Kidi vo YouTube kazaba vo vidéo yayi bantu beti yo zola, kidi vo mpe kakabula yo kwa bantu bankaka. Zola, ngangu ye lendo biasikila mu beno, luzimpangi zami. Matondo.